Ata pecing agu bae mopon. Bawa agu pande wae nelu. Tara mai ya baro sala dami. Sala dami sage, mila rukat kami saga. Jadi lite ga naun ka. Timo le lite kole kami ga naun tara nggo'on, Ema. Jadi ya lobo tuak ho se hitu tuan medan. Jadi ya cia ami, ami ata nipu na mantar dite ya, ata ine wai. Wote gami. Koa dite anak ata rona daku. Itu tentang sala. Bawa, rantang ke rong nuhu mukun remang. Yo, oke. Itu kole bo olon, bo lu ta baro sala, yo, itu. Aya kole atom bo le du wangkan bo baro sala itu manga ya sua apa, sua salang. Salang can bo ga ya mangkeng cake, salang bea. Aya voya, voya ma aku apa ngasang. Cak kole bo ga? Yo. Ata te suan bo ga? Te suan bo ga, ata wetung weru. Wetung weru. Co itu ga, untuk ke wetung weru itu. Co kole ya go'et? Co kole ya acaran hitu? Jadi hitu ya. Pase ga. Jadi ai wetung weru. Pase sapu selek kope. Jadi ya go'et dite duhu lejong itu. Bo tipa dite, manuk keta muing, ganti raci koko seluni baca. Tipa agu tiwit. Tapi tema pikir dite kole nggo'o tong ga ya nuhu wetung weru ga, mangkeng cake salang weang ga. Coa pa, wang lapo agu ngong lipa tabing, deng tabing anak koe. Tema perlu nuk hitu. Acu lait borek luni baca. Tema nuk hitu ga? Te manga ga. Dite gai wetung weru. Oh, wetung weru. Oh, itu salang te suan, yo, itu bedan. Tema perlu keta nggo dite ga cako apa diha tong. Deng tabing. Nah. Ngo baro sala latan ta salang te suan ho baro sala gani nggo. Pisa tan kole, cama kole, se pisa tan kole. Cama kole, yo. Itu ya tan beda tan ngo kempu. Jadi baro sala ya wetung weru ho ite ga ata pat nggitu kole. Jadi ya, dite ga tentu ris, ris one mai. Ana, ole. Jadi babang keta ya, nai dami mas bokta. Anak so bo ga lambu mbaru, lejong beo. Jadi mane ya, mane ho, ko leso ho, gula ho. Jadi walen dite ga ya, tetap cama situr ga. Teti lite, te ngancen tombo ka dite. Tetap tuak bolon. Hitung ita main manga macam apa, apa bo istilahn? Jadi gut tondong na bolon malok jaong. Hitu gut bedan ga bawa tombo ho ga resmi. Kop tombo nan pau memang tondong bolo malok jaong. Tondong bolo malok jaong. Tondong bolo malok jaong. Jadi apalah loreng sinan. Bahan koen tuak. Jadi hitul tanak ya. Yo, jadi nuhur mandami, kesa anak. Toe ma cia lagu celan. Nuhu babang gu bentang dite, Ma. Jadi ya dami ya ole te ga mai keta ya, Ma. Jadi urut, isuk tuka bai ni weri ite ta, Mori. Ai ya tara nggitun lami ya. Ase me ase ko kesa. Ai ata koe so'o lite ga cama kat nuhu ata inang olo wote musi. Yo. Jadi ya tei lite nau mileru gami nau. Rantang ke nuhu rong muku ne remang dia. Dami lejong ho. Memang apa muku, bae lise one mai ga, rantang rong muku ne remang, ngong ga, co gurut a, pecing agu bae, mopon. Bawa agu pande wae nelu. Tara mai ya, baro sala dami. Sala dami sage, mila rukat kami saga. Ya, lite ga, naun ka. Timo le lite kole kami ga naun tara nggo'on. Ma, jadi ya, lobo tuak ho, se hitu tuan medan. Jadi ya, cia ami, ami ata nipu na mantar dite ya, ata ine wai. Wote gami. Koa dite anak ata rona daku. Itu tentang sala. Ba, rantang ke rong nuhu mukun remang. Ai mileru kaut gami ga nau ti lite nau. Cama kan ata inang olo wote musi. Ne hitus hubungan ga gu apa. Durit tau da gu baro sala pertama hio. Oh, gitu. Jadi ris taur nitu. Nah, wale lise tiba go'et itu ga. Ite toe ma tombo da ata, badi a hitu. Jadi ya tombo badi a situ. Ata mese ata koe lite ga. Jadi ya, porong neka ya nggungget si. Neka manga ngasang, nggo'o sise, gurut, bekas ne kena koas ne kota. Porong nai anggit keta nai. Ai toe ata til te tua. Toe ata karong lata. Nai cama nai dise. Porong nana, ho pu mai baro dite kamping ami ga. Neka nai rambang bali kole. Neka tuka rambang sua. Hitu keta kali ya. Diha na ca hitu. Wih, langsung keta pede kole diha. Hitu. Reding, reding, apa ngasang, reding, apa ngasang? Reding, reding toing, reding toing kole. Peneguhan, peneguhan. Iya. Gurut dia anggit ne nai tuju ne pucu na ne na wali haya. Toing da. Neka nai rambang bali kole. Neka nai rambang bali kole, neka tuka rambang sua kole. Gitu. Luar biasa. Jadi hitu de baro sala, ho de, ho kole miti bantu aku dite. So, benda-benda sut ba dite, Bu. Sala baru kami kalau, Bu. Tema tombong, tema tombong situ. Tema tombong na watana. Oh, gitu. Musi dapur, itu beda na gua. Yo, betul, mangkin cake salang di'a. Jadi ada dua, sua salang, Baro sala. Wetung weru agu Baro, apa, baro sala mangkin cake salang di'a, ngon tungku. Nah, jadi, mangkin cake salang we'ang, ho ga itu salang te cano, ho ga baro sala. Anor lako na tondong boa tombo na, malok jaong na, dion. Apa tilit apa tipa. Sedangkan te sua salang te suan ga, eme wetung weru. Tapi mikat lah. Te manga hubungan musi olon keta. Keta hitu, keta hitu di. Iya, yo. Itu keta di dedek rojok na. Yo. Duhu mai tukar pikiran poli ta langkah pertama baro sala ga, ne wetung weru ho ga. Itu po mai teinga toe mese baen pi bel so tukar pikiran tadi. Oh, apa itu? Diskusi nggo ga ite. Oh. Jadi duhua mai ki gami ca pisa ga, eme nggo koe ga, ata koe so ga, ita koe nggo ga. Lebo koe apa ga? Lebo kala ga. Oh, co tau, ibu, apa? Nah, kia lebo tau, kembus wae. Kembus wae, lebo tau te. Eme bombong kampas nganceng. Eme bombong kampas lebo tau. Apa sih istilah tuh, kayak? Maksudnya untuk kayak apa tuh? Jadi eme, kamar manga husur lumpu. Jadi itu jadi. Kamar manga husur lumpu. Kembus, bombong kampas lebo tau gitu. Kembus wae ga ya. Eme kembus wae ga le lebo tau nganceng, ya. Duh, itu kami ya manga, hitu kami manga ya, ricara nga tau kole, ricara nga tau ite tu mori. Oh, takut mai tukar pikiran tadi. Tuh ya, aku ta mai nair lemba. Itu tombo naring lembaga, tanggal nia ting, aku pasang tanggal. Pasang tanggal, tura wulang hitu. Ya, hitu gua retok leso. retok, retok pantek, retok leso ga. Ih, keren. Gua hitung, itu main. Tradisi Manggarai hitu luar biasa. Hitu se go'et buat apa sih? Aduh, hitu ga ya, me poli teing, ita retok leso hitu ga, pasang tanggal ga, tura wulang. Nitu de nggon ga sekaligus pisah keta de, itu ungap ga. Tegi lite nembang le, terus ke nggaruk tu, ho tuak lami tegi guru. Terus yang gerak le kambing ngami anak. Neka keta manga sang pungkut mu'u, lemam mera kole. Neka pungkut mu'u. Neka pungkut mu'u tite ga, neka lemam mera. Teing ko yami, toing agu titong dite ga. Kudut lerong lami na'a wali kambing ise ema musi. Kesa. Luar biasa, iya. Worong misalnya menggop jadi ga ba 50, 50 juta. Oh, ela de han cama, lambu kut. Hitun ga cama apa tungku, mangkin cake salang we'ang, apa salang weru. Nah, gitu. Luar biasa. Terima kasih banyak kapu le di'a, tiba di'a lah tentang sang le rebeng ce gebek. Pangsang bokong dite pecing mopo dite ya, duta adak baro sala ne ya. Iya. Tanah adak Manggarai dite ho ite. Terima kasih. Yo, terima kasih. Betul.